Roztōmili, posłuchejcie ô chytrym kocurze a przigupim baronie. Takōm pogodkã. Jak sie wōm to moje wyrządzanie podobo, to pyty dejcie mi suba, coby tyn mōj kanał poszoł do świata, kansik dali, coby ludzie poznali tōm naszōm cieszyńskōm rzecz. I dziynka za kōmyntarze, bo to znaczy, że jak kōmyntujecie moje filmy, to znaczy, że tego posłuchocie. Jako to było z tym chytrym kocurym a przigupim baronym? Tōż u jednego siedloka sie roz stało, że zwierzynta zaczły rzuńdzić pospołu, choć to niy była wilija. Zeszli sie baj baron a kocur, a baron prawi: „Ty, kocur, trowa je modro”, a kocur mu jednako rzyk: „Na ni, bo trowa je zielōno”. Wyrządzali pospołu tak, że sie przi tymu aj powadzili. Tōż poszli do krōla wszyskich zwierzōnt, a gowiedzi, co bywały we chlywie, do starucnego kochuta. Kochut siedzioł na żerdzi, na rajczuli, co była na miedzy za stodołōm. Jeszcze niż prziszli do krōla, to baron zaczōn ryczeć: „Krōlu kochucie, je to prowda, że trowa je modro?” Kochut sie na niego podziwoł, a rzyk: „Ja, mosz recht, trowa je modro”. Baron rod jak fazol przidrepsił bliżyj ku kochutowi, a ryczoł: „Kocur furt prawi, że trowa je zielōno, a mie fest sere, tōż mu dej jakōmś karę”. Kochut, jak to usłyszoł, to prawi: „Kocur za korę niy bydzie mōg miesiōnc nic rzuńdzić”. Baron zaczōn skokać z radości, jak przigupi, a ryczoł. Kocur przijōn korę, ale spytoł sie kochuta: „Krōlu, czymu żeś mie pokorōł? Dyć przeca trowa je naozaj zielōno”. Kochut mu rzyk: „Ja, trowa je naozaj zielōno”. Tōż kocur sie go spytoł: „Tōż to czymu żeś mi doł korę?” Kochut mu prawi: „Ta kora ni ma skyrs tego, że sie mie pytocie, jeśli trowa je modro abo zielōno. Ta kora je skyrs tego, że zwierzę, co mo takowōm opowogę, a je takowe chytre jako ty, ni może tracić czas, coby sie wadzić z baronym, a jeszcze prziś za mnōm, a pytać sie ô takowne przigupi wieca. Nojgorszo wiec je w tyn czas, kiej tracisz czas, jak sie wadzisz z pitomowatym, co mu niy zoleży na prowdzie, ani na tym, co je kole niego, ani na tym, coby ōn dycki mioł recht. Nigdy niy troć czasu na wyrządzanie z takownymi zwierzętami. To je darymne. Sōm takowne zwierzęta, że choćbyś niy wiym jako im wykłodoł ajnfachowe wieca, to tego niy spokopiōm, bo niy poradzōm. Sōm jeszcze inksze, co sie dziwajōm yny na siebie, a jedna jedyno wiec, co chcōm, to je to, coby ōny miały recht, a i w tyn czas, jak fandzolōm gupoty. Jak gupota ryczy, to mōndrość siedzi po cichu. Twōj pokōj, a to, że bydziesz mioł kole siebie cicho, sōm wiyncyj worce jako fulani barōna.